ମାନେ, ଜୟ ମା ପାଟଖଣ୍ଡା। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆମେ ସଭେ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ। ଆଉ ଆଜି ଆସିଗଲା ସେ ଦିନ, ମୁଇଁ କହେମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ, ଆଜି ଆମେ ପିନ୍ଧାନି କରି ଯାଉଛୁଁ ମୋର୍ ଦିଅରର। ତ ଏତେ ଜିନିଷ୍ ବନେଇଥିନୁ, କେନ୍ କେନ୍ଟା ଆପଣଙ୍କର ମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଥିନି ମୁଇଁ, ଆଉ କେନ୍ କେନ୍ଟା ନି କରି। ଏତେ ସାମାନ ବନେଇଛୁଁ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖି, ଏଟା ରଖିଦେଇଛୁଁ, ଏଟା ବନେଇକରି ସବୁ ଏଛେନ୍ ପ୍ୟାକିଂ କରିଦେମୁ। ପ୍ୟାକିଂ କରି ସାରିଲୁଁ, ଦେଖୁନ୍, ପ୍ୟାକିଂ କରିଦେଇଛୁଁ ସବୁ। ଆଉ ଇ ବେଗ୍‌ରେ ଏକା ସୁନା ରୂପା ଅଛେ, ମୁଇଁ ଦେଖେଇଦେମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଏଟା କଦଲୀ ରଖା ହେଇଛେ ଇଆଡ଼େ। କଦଲୀ ତ ପେଟିରେ ନି ଭରିନ, ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ହେଇଯାଏସି, ସେ ବିଲି ବୁଲା ଯାଏସି। ତ ହେଥିଲାଗି ଏଥିରେ ଏକା ଥୋଉ ଏନୁ, ଆଉ ପେଟିରେ ନି ଭରି। ଆଉ ଏଟା ରଖିଛୁଁ ସବୁ ସୁନା, ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ କାଣା କାଣା ନଉଛୁଁ ଯେ, ଚୁଡ଼ି, କାନର୍, ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନାକର୍, ହାର ବି ଦେଖୁଛନ୍ କିନି, ସବୁ ନେଇଯାଉଛନ୍ ପିନ୍ଧାନି ବେଲେ। ଦେଖୁନ୍, ଏ ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜି ରେଡ଼ି ହେଇଗଲେ। ଇଆଡ଼େ ଖାନା ପିନା ଚାଲିଛେ, ଇଟଲି ଖାଉଥିଲେ ସଭେ, ଖାଇକରି ଇହାଦେ ବାହାରବେ, ପିନ୍ଧାନି କରି ଯିବେ ଏଇଟା। ଘରେ ତ ସଭେ ପେଟ୍ ପୁରା ଖାଇଦେବେ ନ, ହେନ ଫେର୍ କାଣା ଖାଇବେ ବୋଇଲେ। ଆର୍ ମୋର୍ ଝିଆରୀ, ମୁଇଁ ହେଲେ ମେକଅପ୍ ହେଇଥିସି ବୁଆ ବୋଇଲେ, ଆର୍ ମେକଅପ୍ ହେଇଗଲି ସିଆଡ଼େ। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଇମାନେ ରଙ୍ଗୋଲି ବନଉଛନ୍, ଦିଆ ଆଉ ସାଇ। ଇମାନଙ୍କର୍ ରଙ୍ଗୋଲି ତ କହେଲେ ନି ସରେ, କେତେବେଲ୍ କରୁଥିଲେ ନ। ତାକର୍ ମା ଆଇଲେ ଆରୁ ସେ ଆପା ଆଇଲେ ଆଉ ହେଲେ ମୁଇଁ ଏଇଟା କରୁଛେଁ ଫେର୍। ଦେଖୁନ୍, ଜାଲି ଜୁଲା ଦେନୁ ଦୀପ୍ ଦୁପା, ଆଉ ବାହାରେ ଠିଆ ହେଇଯାଇଛୁଁ। ସଭେ ଠିଆ ହେଇଛୁଁ, ଆଉ କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ମାନେ ଫଟୋ କରୁଛନ୍, ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛନ୍, ଦେଖୁନ୍। ବାହାରେ ସଭେ ଜୁଗିଥିନୁ, ପୁରୋହିତ ମାମୁଁ ନାଇଁ ଆସିଥିଲେ ଯେ, ଆର୍ ମାମୁଁକେ ଭାଇ ଡାକି ଯାଇଥିଲେ, ଡାକି କରି ଆନଲେ ବି। ଆଉ ଚୌକିନ ବସ ବୋଇଲେ, ବସିଛନ୍ ବାବା ସାଙ୍ଗେ, ବଡ଼ ବାବା ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ଆମେ ବାହାରେ ସବୁ ଏଇଟା ଦେଖୁଛୁଁ, ସାମାନ ପତର ବାହାର କରୁଛନ୍, ସ୍ୱାଗତ ଦାଦା ଆଉ ଦିଆ କରି ବାହାର କରୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ବାହାରେ ରଖା ହେଇଛେ ସବୁ। ଫଟୋ ହଉଛନ୍, ଭିଡ଼ିଓ ହଉଛନ୍, ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛନ୍ ଯେ ସଭେ କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ଇଟା। ଆମେ ବି ବାହାରେ କ୍ୟାମେରାରେ ଆସ୍‌ମୁ ବୋଲିକରି ଟିକେ ଠିଆ ହେଇ ଦେଇଛୁଁ, ସଜବାଜ ନି ହେଇକରି ବି। ଆର୍ ଆପା ତ ଇନକେ ପିନ୍ଧାନି ଘର୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ନି ସଜ ହେଇ, ଏଟା ବିହାଘର୍ ଯିବେ ଯେ ସଜ ହେଇଥିଲେ। ଆଉ ଆମେ ଠିଆ ହେଇଛୁଁ, ରିୟା ଆଉ ମମତା ଯିବେ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ସଜବାଜ ହେଇଛନ୍ ଯେ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ଏଇଟା ସବୁ ଭରାଭରି ଚାଲିଛେ। ଦେଖିନଉନ୍ ପୁରା କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ମାନେ କେନ୍ତା ଲାଗି ପଡୁଛନ୍ କ୍ୟାମେରା ଫଟୋ ଉଠାବାର୍ ଲାଗି। ଇ ତ କ୍ୟାମେରାଥି ଆଏବାର୍ ଲାଗି କେନ୍ତା ହଉଛନ୍, ଦେଖୁଛନ୍ କି ନି? ଆଉ ଇଟା ସଭେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ବାହାରୁଛନ୍, ଆଉ ଇଟା ଯିବେ ସଭେ ବାହାରି କରି, ବାହାରି ବୁହୁରା କରି ସମସ୍ତେ। ହେତେ ଲୋକ୍ ବାହାରବାଟା ତ ଟାଇମ୍ ତ ଲାଗ୍‌ବା ହିଁ ଲାଗ୍‌ବା। ସବୁ ଜୁଏଁ ଆଉ ସବୁ ବାବା ମାନେ ଯିବେ ଇଟା। ଆର୍ ଆମେ ମାନେ ଗଲେ ତ କେତେ ଲୋକ୍ ହେଇଯାଇଥିତୁ। ଇଟା ମୋର୍ ଝିଆରୀ ବାହାରିଲେ, ମମତା ବାହାରିଲେ ସୁନା ରୂପା ଧରିକରି, ତାପରେ ଚାଲିଲେ। ଆମେ, ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ।